ཐོག་མ་དེ་འཛམ་གླིང་ཕྱོགས་འདྲ་མི་འདྲའི་གསར་འགྱུར་ཁག་ཅིག་ཞུས་པས་ན། ད་ཁ་སང་ང་ཚོའི་གནས་ཚུལ་ནང་ལོགས་ཡ་བོད་དང་རྒྱ་གར་གྱི་ས་མཚམས་རྒྱ་དཀར་ནག་གཉིས་ཀྱི་ཚོང་འབྲེལ་ཕྱི་ཟླ་6་པའི་ཚེས་1་ནས་འགོ་བཙུགས་བྱས་རྒྱག་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་དེ་བའི་གནས་ཚུལ་བཅས་ཞུས་པ་རེད། ད་དེའི་གི་ས་ཆ་དེ་རྩ་བའི་རྒྱ་གར་དང་བལ་ཡུལ་གཉིས་རྩོད་རྙོག་ཡོད་དེ་བའི་ས་ཆ་བཅས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་དང་། ཁ་སྔོན་འདི་སྔོན་གྱི་ལོ་ལ་ཡིན་ན་2022། 23་ཡ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་སྐབས་སུ་ཡང་འདི་ཚོང་འབྲེལ་དེ་སྒོ་ཕྱེ་གི་ལས་གཞི་སྤེལ་ཡོང་བའི་སྐབས་སུ་ནི་བལ་ཡུལ་གྱིས་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་པ་རེད། དེའི་སྐབས་སུ་རྒྱ་ནག་གིས་ནི་ཁྱེད་རང་དང་པོ་རྒྱ་གར་མཉམ་དུ་དཀའ་ངལ་སེལ་ཤོག་ཟེར། དེའི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་ལ་ལས་ཀ་ཤོག་ཟེར། གང་ལྟར་འདི་ས་མཚམས་དེ་རྙོག་དྲ་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་རྒྱ་གར་དང་བལ་ཡུལ་གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་ཡོད་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད། ད་དེའི་གི་ཚོང་ལམ་དེ་ཡ་ད་ལྟའི་ཀ་ལ་པ་ནི་གི་ཚོང་ལམ་ལབ་དགོས་རེད། རྒྱ་ཁྱོན་དེ་ད་བལ་ཡུལ་གྱིས་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ཡིན་ལབ་ཀྱི་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་གི་གནས་སྟངས་བཅས་རེད་དེ་ཤག། གང་ལྟར་ལི་པུ་ལེག་གི་ད་ལྟའི་ལ་ང་ཚོ་ད་བོད་པའི་ལ་ལ་ད་རིགས་ཀྱི་འདུག་ས། སྤུ་ལང་གོང་ཅི་ལབ་འདུག་ད་དེ་བོད་སྐད་ཐོག་ནས་སྤུ་ལང་གོང་ཅི་ནས་ལབ་འདུག། ད་དེའི་གི་ཉེ་འཁོར་ཡ་ཚོང་ལམ་དེ་གྲོང་གསེབ་ཁག་ཅིག་གི་སྒོ་འགྲམ་བྱས་ནས་རྒྱག་གི་ཡོད་པ་འདྲ། ད་དེའི་རྒྱག་ཡ་གི་ལམ་དེ་ད་2015་རེད། 2020་རེད། ད་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཡ་རྒྱ་གར་ད་བལ་ཡུལ་གྱི་བར་ཡ་ད་རྩོད་རྙོག་ལབ་དགོས་རེད། ཞུ་གཏུག་བྱུང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག། ད་ད་ལྟའི་བལ་ཡུལ་གྱི་བར་བརྒལ་གཞུང་སུ་ཤི་ལ་ཀར་ཀི་རེད། ཨ་ནི་ཡོང་རྒྱུ་བསྡད་པའི་ད་གཞུང་གསར་པ་Rashtriya Swatantra Party་གི་ཡིན་ན་དེ་སྔོན་ནས་དེ་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་མྱོང་ཡོད་པ། ད་གང་ལྟར་ད་ལྟའི་ས་མཚམས་དེ་གི་ཐོག་ལ་ཡང་བལ་ཡུལ་གྱི་དཀའ་ངལ་བཅས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་ཚོང་དེ་འགོ་བཙུགས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་རྙོག་དྲ་གི་ལ་ལབ་དགོས་རེད་པ། ད་གང་ལྟར་བལ་ཡུལ་གྱིས་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོ་གཉིས་ལ་ཁ་གཏད་བཅག་དགོས་ཡ་གི་གནས་སྟངས་གྱུར་པ་དེ་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག། དེ་ནས་2026་གི་Global Terrorism Index་ད་འཛམ་གླིང་གི་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པའི་གི་སྙན་ཐོའི་ ཐོ་གཞུང་གཞིར་བཟུང་བྱས་པ་ཡིན་ན་2026་ལོ་ཡ་ལབ་དགོས་རེད། 25་ནས་26་ད་ད་ལྟའི་བར་ཡ་ནི་ད་ལྟའི་པ་ཀི་སི་ཐན་དེ་ད་འཛམ་གླིང་ནང་ལོགས་ནས་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པའི་བྱ་སྤྱོད་མང་ཤོས་བྱུང་སའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཆགས་ཡོད་པ། ད་གང་ལྟར་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པ་མང་ཤོས་བསྡད་ས་དང་ཁ་ལོ་ད་ང་ཚོ་ལས་གཞི་སྤེལ་ས་གི་ས་ཆ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། དེ་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག། 2025འི་ནང་ལོགས་ཡ་ནི་ཕ་གི་ཡ་ད་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པ་དང་འབྲེལ་བའི་དོན་རྐྱེན་གྱི་ཐོག་ནས་མི་1139་གི་ཚེ་སྲོག་ཤོར་ཡོད་པ་དང་། ཨ་ནི་རྩ་བའི་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པའི་བྱ་སྤྱོད་དེ་འདྲ་འདྲ་མི་འདྲ་1045་སྤེལ་ཡོད་པ། དེ་ནས་ཡང་ན་མི་1595་རྨས་སྐྱོན་བྱུང་ཡོད་པ། ཨ་ནི་མི་656་ད་བཙན་ཁྲིད་བྱས་ཡོད་པ། དེ་འདྲ་གི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ད་ད་ལྟའི་པ་ཀི་སི་ཐན་དེ་འཛམ་གླིང་ནང་ལོགས་ནས་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པའི་གི་ད་ས་ཆ་ལྟེ་གནས་གཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག། དེའི་སྔོན་ཡང་2011་ལོ་ཨ་རིའི་གི་ཕྱི་སྲིད་དྲུང་ཆེ་ཧི་ལི་རི་ཀླིན་ཏན་གྱི་གཏམ་བཤད་ཅིག་གི་ནང་ལོགས་ཡང་པ་ཀི་སི་ཐན་ལ་ཟུར་ཟ་བྱས་བྱས། གང་ལྟར་སོ་སོའི་ཁྱིམ་མཚེས་ལབ་དགོས་རེད། སོ་སོ་གི་ནང་གི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་སྦྲུལ་བཞག་བྱས། དེའི་སྦྲུལ་དེ་གིས་མི་གཞན་པ་ལ་སོ་རྒྱག་གི་རེད་བསམ་བྱས་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཏག་ཏག་བསྡད་ཀྱི་མ་རེད་ཟེར་བ། དུས་ཚོད་གཅིག་སླེབས་པ་ཡིན་ན་སྦྲུལ་དེ་གིས་སོ་སོ་ལ་ཡིན་ན་སོ་བརྒྱབ་སྲིད་ཀྱི་རེད། ད་གང་ལྟར་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ཀྱི་རྒྱ་ར་ནང་ལོགས་ལ་ར་བ་ནང་ལོགས་ལ་སུ་ཡོང་ན་སོ་བརྒྱབ་སྲིད་ཀྱི་རེད་ཟེར་དུས། ད་གང་ལྟར་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱིས་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པ་སྲུང་སྐྱོབ་བྱས་བྱས་མི་གཞན་པ་ལ་གནོད་སྐྱེལ་ཡ་གི་ཆེད་དུ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ན། གང་འཚམ་དུས་ཚོད་གཅིག་ལ་སོ་སོ་ལ་གནོད་སྐྱེལ་གྱི་རེད་ལབ་ཀྱི་ད་ཁ་ལོ་ཚིག་དེ་དངོས་སུ་ད་དེ་རིང་མངོན་པ་བསྟོད་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་འདུག། དེ་ནས་ད་ལྟའི་ད་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་ནང་ལོགས་ཡ་གནས་སྟངས་འདི་འདྲའི་གི་འཇིགས་སྐུལ་རིང་ལུགས་པའི་དོན་རྐྱེན་ད་2013་ནས་ཚུར་ད་ལྟ་བར་དུ་ལ་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་མང་པོ་བྱུང་ཡོད་པ། 8574་འདི་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བྱུང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག། དེ་ནས་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་གཞུང་ཚབ་པ་བྱས་ཏེ་ངས་སྔོན་མ་རྒྱ་གར་ལ་2014་ནས་17་བར་བྱས་མྱོང་ཆོག་གི། ད་གང་ལྟར་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་གནད་ཡོད་མི་སྣ་ཨབ་དུལ་བྷ་སིད་ལབ་སུ་ཁོ་རང་གི་བཀའ་མོལ་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ཡང་ཨ་རིས་གིས་པ་ཀི་སི་ཐན་ལ་ནི་དུས་མ་འོངས་པར་གནོད་སྐྱོན་བྱས་པ་ཡིན་ན་དམག་རྒྱག་གི་ལས་གཞི་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་གོ་ལག་ཆ་གིས་ཨ་རི་བར་དུ་མ་སྙོབས་པ་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་གྱི་གྲོང་ཁྱེར་ལྡི་ལི་དང་བོམ་བེ་ལ་ང་ཚོ་གིས་གནོད་སྐྱེལ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ཟེར་ནས། ད་གང་ལྟར་ད་ལྟའི་ཨ་རི་གིས་ཨི་རན་ལ་དམག་བརྒྱབ་པའི་སྐབས་སུ་ཨི་རན་གྱིས་ཨ་རི་ལ་མ་སྙོབས་པ་ཡིན་ན་ད་ཉེ་འཁོར་གྱི་ཨ་རི་གི་ཅིག་ལྟེ་གནས་ཁག་ཚང་མ་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད་བ། ད་དེ་ནང་བཞིན་ཨ་ནི་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱིས་ན་མ་འོངས་པ་ཨ་ནི་ཨ་རི་ལ་མ་སྙོབས་པ་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་གནོད་སྐྱེལ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་བཞག། ཨ་ནི་ཁོ་རང་གི་བཀའ་མོལ་དེ་གི་ནང་ལོགས་ཡ་རྩ་བའི་ང་ཚོ་ད་པ་ཀི་སི་ཐན་གཞུང་ཧྲག་ཐག་ཐག་ཡོད་པ་དང་བདེ་སྲུང་གི་ཐོག་ནས་ལས་གཞི་ཏག་ཏག་ཡོད་རེད་ཟེར་བ། ང་ཚོ་ལ་དེ་འདྲས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་འཕྲད་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད་དེ། གལ་སྲིད་འཕྲད་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་གིས་ལས་གཞི་དེ་འདྲ་སྤེལ་གྱི་རེད་ཟེར་བཤད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་གང་ལྟར་ཡང་ཁ་སྔོན་ཨ་རི་གི་ཆེད་ལས་པ་གཅིག་གིས་མ་འོངས་པ་ནི་པ་ཀི་སི་ཐན་དེ་ཨ་རི་ལ་ཉེན་ཁ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་ཟེར་ནས་ཡང་སྐད་ཆ་བཤད་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་ཡོད་པ་རེད། དེ་ནི་ཨི་རན་གྱི་སྲིད་འཛིན་མ་སུད་པེ་ཀི་སི་ཁན་གྱིས་རྒྱ་གར་སྲིད་བློན་མུ་དི་ཡ་ཁ་པར་གྱི་བརྒྱུད་ནས་བཀའ་མོལ་གནང་བྱས། ད་ག་འདྲ་བྷི་རིག་སི་གི་ཚོགས་མི་འདི་ཚོ་ནི་སོ་སོའི་རང་རྐྱ་འཕེར་བ་རང་དབང་ལྡན་པའི་ཐོག་ནས་ཐག་གཅོད་བྱས་ན་ཡག་པོ་ཡོད་པ་རེད། འདི་བྷི་རིག་སི་གི་ཆེ་མཐོང་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ཐག་གཅོད་སོ་སོའི་རང་ཐག་རང་གཅོད་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ནས། གང་ལྟར་ཨ་རི་གི་ཁ་ལ་རྒྱུག་ཡ་མེད་པ་གི་ད་བཀའ་མོལ་གནང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ལྟའི་བྷི་རིག་སི་གི་ནང་ལོགས་ཡ་ད་རྒྱ་ནག་རེད། ར་ཤི་ཡ་རེད། བྷ་ར་ཟིལ་རེད། ཨ་ཧྥི་རི་ཀ་རེད། རྒྱ་གར་རེད། གཙོ་བོ་བྱས་བྱས་ད་ལོའི་བྷི་རིག་སི་གི་ཡང་ཚོགས་ཆེན་གྱི་གཙོ་འཛིན་པ་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། བྱས་ཙང་གི་རྒྱ་གར་གྱིས་ད་ད་ལྟའི་ཨ་རི་བ་ལ་ཁ་ལ་རྒྱུག་ནས་ལས་ཀ་བྱས་ན་ཏག་ཏག་བསྡད་མེད་པ་དེ་འདྲ་གི་བཀའ་མོལ་གནང་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ཨ་རི་དང་ཨི་རན། ཨི་ཟི་རལ་དང་ཨི་རན་གྱི་དམག་འཁྲུག་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་གནས་ཚུལ་ཁག་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་ཨ་རིའི་སྲིད་འཛིན་ཏྲམ་གྱིས་ཁོ་རང་གི་ཊུ་རུཐ་དྲ་རྒྱའི་ནང་ལོགས་ཡང་བཀོད་བྱས་པ་བྱས་ན། ང་ཚོ་དམག་ཐོབ་ཚར་བ་ཡིན། དམག་གི་ངོ་བོའི་ཐོག་ནས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཐོབ་ཚར་བ་རེད། ང་ཚོའི་ཨི་རན་གྱི་མཚོ་དམག་མེད་པ་བཟོས་ཚར་བ་རེད། གནམ་དམག་མེད་པ་བཟོས་ཚར་བ་རེད། ད་ནང་བཞིན་ཁོ་རང་ཚོ་གི་གནམ་གྲུ་གདོང་ལེན་བྱེད་མཁན་ལོག་གནམ་དམག་གདོང་ལེན་བྱེད་མཁན་གྱི་ཨེན་ཊི་ཨེར་ཀ་རབ་མེད་པ་བཟོས་ཚར་བ་རེད། ཁོ་ཚོ་ཆ་ཚང་མེད་པ་བཟོས་ཚར་བ་རེད། ད་ང་ཚོ་རྦད་ལྷོད་ལྷོད་བྱས་ནས་རང་དབང་ལྡན་པའི་ཐོག་ནས་ཡར་མར་ནི་འདུག་འཆམ་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་བ། ཁོ་ཚོས་གལ་ཁོ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་ད། གང་ལྟར་ང་ཚོས་ཕམ་ཉེས་བཏང་ཚར་བ་རེད་ལབ་ནས་བཤད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ཡང་དེ་ནས་ཨ་རིའི་སྲིད་འཛིན་ཏྲམ་གྱིས་ཨི་རན་ཡ་ཆུ་ཚོད་48སྤྲད་བྱས། ཆུ་ཚོད་48ནང་ཚུད་ཡ་ནི་ད་ལྟའི་Strait of Hormuz གི་བརྒྱུད་ནས་ད་མཚོ་བའི་འགྲུལ་ལམ་ལབ་དགོས་རེད། ལམ་ཁ་གཙང་མ་བཟོ་དགོས་ཡོད། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་དེ་མ་བཟོས་པ་ཡིན་ན་ཨ་རི་གིས་ཨི་རན་ཐོག་ལ་དམག་བརྒྱབ་སྟེ་རྒྱ་ཆེ་རུ་བཏང་བྱས། ཨ་ནི་ཨི་རན་གྱི་གློག་གི་ལྟེ་གནས་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་སྣུམ་རེད། རྡོ་སྣུམ་བཏོན་ས། གེ་སི་བཏོན་ས། ད་དེ་ཚོ་ཚང་མའི་སྒང་ལ་བརྒྱབ་སྲིད་ཀྱི་རེད་ཟེར། གང་ལྟར་དམག་དེ་རྒྱ་ཆེ་རུ་བཏང་ཡས་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ལག་པ་རག་ཡ་རེད། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་དམག་དེ་ད་ཤོར་ཚར་བ་བརྩི་གི་ཡོད་རེད་བ། ད་གང་ལྟར་མཚོ་ལམ་དེ་སྒོ་ཕྱེ་མ་ཕྱེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ལག་པ་རེད། ད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་ལྟའི་སྣུམ་གྱི་ཐོག་ནས་དཀའ་ངལ་སྤྲད་དེ་གི་ལས་གཞི་དེ་སྤེལ་གྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་དེ་སྒོ་ཕྱེ་དགོས་ཀྱི་རེད་ལབ་ནི་བཀའ་རྒྱ་བཏང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་གང་ལྟར་ཨ་རི་གིས་དུས་ཚོད་སྤྲད་པ་དེ་ཡ་ཨི་རན་གྱིས་ལན་འདེབས་བྱས་པ་བཅས་ཡ། གལ་སྲིད་ང་ཚོའི་གི་ལྟེ་གནས་སྒང་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱས་པ་ཡིན་ན། དེ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་གེ་སི་དང་སྣུམ་བཏོན་ས་གི་ལྟེ་གནས་རེད། དེ་ཚོ་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་རི་གིས་དེ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ལྟེ་གནས་ཡོད་ཚད་ཚང་མ། ད་སྣུམ་གྱི་ལྟེ་གནས་རེད། ཨའི་ཊི་དྲ་རྒྱ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ད་དཀྱིལ་ཤར་ཨེ་ཤ་ཡ་ནང་ཨ་རི་གིས་མང་པོ་བཞག་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཚོ་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ཡང་ཨ་རི་གིས་ཚྭ་བཏོན་ས་དང་དེ་འདྲ་བཟོ་གྲྭ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་འདྲ། ད་གང་ཐེབས་ཐེབས་ལ་ང་ཚོ་གིས་གནོད་གང་སྐྱེལ་ཐུབ་ཐུབ་སྐྱེལ་གྱི་ཡིན་ལབ་བྱས་ཨི་རན་གྱིས་ཚུར་ལ་སྡིགས་ར་བཏང་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ད་ལྟའི་Strait of Hormuz སྒོ་ཕྱེ་དགོས་ཀྱི་རེད་ལབ་ནས་ཨི་རན་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་བྱེད་མཁན་ལབ་དགོས་རེད་པས། གནོན་ཤུགས་སྤྲད་མཁན་རྒྱལ་ཁབ་22ཟེར་བཤད་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ད་གང་ལྟར་རྒྱལ་ཁབ་22ཀྱིས་ཞུ་ཡིག་མཉམ་དུ་གསལ་བསྒྲགས་བྱས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ཁོ་རང་ཚོ་གིས་བཤད་བྱས་པ་བྱས་ན། ད་ལྟའི་ཨི་རན་གྱི་ཨ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་གི་རྩ་བའི་ཁ་ལོ་ཚོང་གི་གྲུ་གཟིངས་རེད། ནས་ད་ནང་བཞིན་ལག་ཆ་མེད་མཁན་གྱི་ད་ཕྱི་ལོགས་ང་ཚོ་ད་གྲུ་གཟིངས་དེ་འདྲ་འགྲོ་གི་རེད། དེ་ཚོ་གྲངས་རེད། ད་ནང་བཞིན་སྣུམ་གྱི་ལྟེ་གནས་དང་གེ་སི་གི་ལྟེ་གནས་དེ་འདྲ་ཡ་གཏོར་སྐྱོན་བྱས་པ་དེ་ནག་ཉེས་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་བྱས་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་རྒྱལ་ཁབ་22ནང་ལོགས་ནས་རྒྱལ་ཁབ་མང་དེ་ཡུ་རོབ་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་བྱས། དེའི་ནང་ལོགས་ཡ་ཁ་ཆེ་གི་ད་ལྟ་UAEབྱས་སྦར་ཧིམ་གྱི་མིང་བླུགས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ཁ་སང་དུས་ས་ཨི་རན་གྱིས་ཨི་ཟི་རལ་གྱི་ནིའུ་ཀི་ལི་ཡར་སོགས་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆའི་གི་ལྟེ་གནས་ཉེ་འགྲམ་ཡ་དུས་ས་འབར་རྫས་ཀྱི་དོན་རྐྱེན་བྱུང་བྱས། ད་ཁག་ཅིག་གིས་ད་ལྟའི་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་གི་བཟོ་ས་ཡ་གཏོར་སྐྱོན་བྱས་པ་རེད་ཟེར་བཤད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། དེ་ཡ་ཨི་ཟི་རལ་གྱི་ད་ལྟའི་སྲིད་བློན་གྱིས་བཤད་བྱས་པ་ན། དེ་ཚོའི་གནས་ཚུལ་གང་ཡང་གོ་རྟོགས་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་མ་སོང་ཟེར་དེ་འདྲ་རང་བྱུང་མེད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་ལྟའི་ད་ཁོ་རང་ཨི་ཟི་རལ་གྱི་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་ཡོད་ས་དེ་གི་ཉེ་འཁོར་ཡ་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་ཛ་དྲག་གི་གནས་ཚུལ་གང་ཡང་གོ་ཡ་མི་འདུག་དེ་ཡིན་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད། ང་ཚོས་དེའི་ཐོག་ལ་ཞིབ་འཇུག་དང་ནི་དོ་སྣང་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་ནས་བཤད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་ཤག་ད་གང་ལྟར་ཨི་རན་གྱི་བྷེ་ལེ་སི་ཊིག་མི་སེལ་ལབ་ར་ ཆེས་མྱུར་པོ་གི་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་ཁག་ཅིག་ད་ལྟའི་ཌའི་མོན་ཌ་ནོ་ཡ་ལབ་ཅིག་འདུག་འོ་འདི་གིས་ད་ཉེ་འཁོར་ཡ་དུ་གཏོར་སྐྱོན་བྱུང་ཡོད་པ་འདྲ། ད་འདི་གི་ས་ཆ་དེ་ཨི་རན་གྱི་ད་ལྟའི་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་ཡོད་ས་ནས་ཚུར་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་13གྱི་ཕྱི་ལོགས་ལ་བརྒྱབ་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད། དེ་བྱས་ཙང་གི་དེ་ཡང་སྤུ་གུ་ལོ་12བྱས་པ་ཅིག་ལ་རྨས་སྐྱོན་དྲག་པོ་ཐོག་ཕེབས་ཁ་རེ་ད་ཆགས་ཡོད་པ་དང་། ཨ་ནི་མི་60སྐོར་ཅིག་ལ་རྨས་སྐྱོན་ཆུང་མ་ཐེབས་ཡོད་པ། ད་གང་ལྟར་ད་ལྟའི་ཆ་ནས་ཨི་རན་གྱིས་ཨི་ཟི་རེལ་ཐོག་ལ་མུ་མཐུད་ནས་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་དེ་ད་བསྟུད་མར་གཡུག་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་ད་ཅིའི་གོང་དུ་བ་ཅིག་ལ་གནས་ཚུལ་མཐོང་ཡ་བྱས་པ་བྱས་ན། ཨ་ནི་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་བརྒྱབ་བྱས་ཁང་པ་ཅིག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱུང་ཡོད་པ་དང་། ཟམ་པའི་ཉེ་འཁོར་ཡ་གཏོར་སྐྱོན་བྱུང་པ་ཡང་དེ་འདྲ་གི་བརྙན་ཐུང་བཅས་འགྲོ་བསྡད་དེ། བྱས་ཙང་གི་ད་ལྟའི་ད་ཨི་རན་གྱིས་ཨི་ཟི་རེལ་ཐོག་ལ་མུ་མཐུད་ནས་འཐབ་འཛིང་དྲག་པོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ལྟའི་དབྱིན་ཇི་གི་དམག་སྒར་ཡོད་དེ་སའི་རྒྱ་གར་རྒྱ་མཚོའི་གི་ ནང་ལོགས་ཡ་ད་ལྟའི་མཚོ་གླིང་གི་ས་ཆ་ཆུང་ཆུང་ཌའི་ཀོ་གྷ་རི་ཁ་ལབ་སོང་། ད་དེ་ཡ་ད་ལྟ་དབྱིན་ཇི་གི་ཨ་རིའི་དམག་མི་དེ་ནས་ཕར་ཨ་ནི་དུ་ཁ་ཐུག་ཨི་རན་ཐོག་ལ་རྒྱབ་ཆོག་ཡ་གི་ཆོག་མཆན་སྤྲད་བྱས། བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་གི་ཆོག་མཆན་སྤྲད་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་ཡ་ཨི་རན་གྱི་ཚུར་དེ་སྒང་ལ་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་དེ་འདྲ་གཡུག་ཡོད་པ་འདྲ། བྱས་ཙང་དབྱིན་ཇི་གིས་དེ་བྱས་ན་འགྲིག་གི་མ་རེད་ཟེར། གང་ལྟར་དབྱིན་ཇི་གི་ས་ཆ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་བྱས་ན་ཏག་ཏག་བསྡད་ཀྱི་མེད་པ། ཨ་ནི་དབྱིན་ཇི་གིས་ད་ལྟའི་ཨ་རི་ཡ་ད་ཁ་ལོ་ཛ་དྲག་གི་ཐོག་ནས་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་ཙམ་སྤྲད་པ་ཡིན་མ་གཏོགས། དབྱིན་ཇི་ཁོ་རང་ཚོ་དམག་ནང་ཞུགས་མེད་པ་གསལ་བཤད་བྱས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ནང་བཞིན་དབྱིན་ཇི་གི་དམག་གིས་དབྱིན་ཇི་གི་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་མང་གི་ཆེད་དུ་ནི་ག་རེ་ཡིན་ན་བྱེད་སྲིད་ཀྱི་རེད་ཟེར་བ། བྱས་ཙང་གི་ད་འདི་སྒང་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱུང་བྱས་དབྱིན་ཇི་གི་མི་ལ་རྨས་སྐྱོན་བྱུང་བ་ཡིན་ན། ཡང་དབྱིན་ཇི་དམག་མཉམ་དུ་ལངས་དགོས་ཡ་གི་གནས་སྟངས་ཡོང་ཡ་ལ་འགྱུར་སྲིད་པ་གི་ད་སྡིགས་ར་བཏང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ད་ལྟའི་དྲ་ཐོག་ནས་སྒྲ་སྒམ་འགྲོ་བསྡད་ཅིག་ཡ། ཨི་རན་གྱི་ཉེན་རྟོག་པའི་འགོ་གཙོ་བ་གཙོ་བོ་ཨ་ཧ་མད་རི་ཛ་ར་དན་ལབ་འདུག་ཁོ་རང་གིས་ར་དན་ཁོ་རང་གིས་ཤི་ཁ་སྔོན་བརྙན་ཐུང་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་ཡོད་པ་འདྲ། གལ་སྲིད་ཡུ་རོབ་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ད་ལྟའི་གྷི་རིན་ལན་ཨ་རིའི་འགྲམ་ནས་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཐུབ་མེད་ན། ང་ཚོ་ལ་ལབ་ཤིག་དང་། ང་ཚོས་མི་བཏང་བྱས་དམག་གཏོང་བྱས་ནས་ད་ལྟའི་གྷི་རིན་ལན་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་དགོས་ཟེར་བཤད་པའི་ད་བརྙན་ཐུང་ཚན་པ་གཅིག་དྲ་ཐོག་ནས་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་རྩ་བའི་ད་ཉེ་ཆར་དུ་ས་ཨ་རི་གིས་གྷི་རིན་ལན་དབང་སྒྱུར་བྱས་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ཡང་ཌེན་མཱག་གིས་ ད་ཁོ་རང་ཚོ་གི་བདག་དབང་འོག་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ཐེ་བྱུས་མང་པོ་བྱས་པ། ད་གང་ལྟར་སྐྱོན་བརྗོད་མང་པོ་བྱས་པ་དེ་འདྲའི་གི་བརྙན་ཐུང་གཅིག་ལ་ལན་འདེབས་བྱས་ནས་བཟོས་ཡིན་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ཐོག་མ་དེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་གནས་ཚུལ་སྤྱི་ནོར་མི་འགྲོ་ཁག་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་2020ལོ་ཡ་དུ་ས་རྒྱ་ནག་གིས་ཧོང་ཀོང་ཐོག་ལ་རྒྱལ་ཁབ་བདེ་འཇགས་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་བཅའ་ཁྲིམས་དུ་ས་ལག་བསྟར་བྱས་ཀྱི་འགོ་བཙུགས་པ་རེད། ད་ཁ་སང་དུ་ས་དོན་ཚན་འདི་གི་བརྒྱུད་ནས་ཧོང་ཀོང་གྲོས་ཚོགས་ནང་ལོགས་ཡ་ཁྲིམས་འཆར་གསར་བ་ཅིག་གཏན་འཁེལ་བྱས་ལ། ཧོང་ཀོང་ཉེན་རྟོག་པས་ཀྱི་ད་ལྟའི་ཧོང་ཀོང་མི་མང་ཡ་དོགས་གཞི་དང་ནི་དུ་ས་ད་གནས་ཚུལ་བྱུང་བ་ཡིན་ན། ནི་ཁོ་རང་གི་ཁ་པར་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གློག་ཀླད་ཆ་ཚང་ནི་སྔོག་ཆོག་ཡ་གི་དབང་ཆ་ལ་འོར་བའི་ཐོབ་ཐང་སྤྲད་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་གང་ཟག་རང་ཉིད་ཀྱི་ནི་ཁ་པར་རེད། གློག་ཀླད་ཀྱི་གསང་བའི་ཨང་གྲངས་password ནི་ཉེན་རྟོག་པས་ཀྱི་སློང་བ་ཡིན་ན་སྤྲད་དགོས་ཡ། འདི་མ་སྤྲད་ཡ་གི་ཅིག་ཁ་ལོར་འབད་བརྩོན་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཧོང་ཀོང་ཌོ་ལར་100000གི་ཉེས་ཆད་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་པ། ཨ་ནི་དེའི་མ་ཟད་ཡང་ལོ་1གི་བཙོན་འཇུག་བྱས་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ཡང་ཡོད་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ག་ནང་བཞིན་ཡང་གནས་ཚུལ་དེ་མ་འགྲིག་པ་བྱས་ཙང་། ད་དུང་ཕ་ཐག་རིང་པོ་གི་མགོ་སྐོར་བཏང་ཡ་དང་གནས་ཚུལ་བཀབ་པ་དང་། ད་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་འདྲའི་གི་འབད་བརྩོན་དེ་ལས་མང་ང་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཧོང་ཀོང་ཌོ་ལར་500000གི་ཉེས་ཆད་དང་ལོ་3གྱི་བཙོན་འཇུག་ཡང་འགྲོ་སྲིད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནི་ཁྲིམས་འཆར་ནན་པོ་ཅིག་བྱས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནི་ད་ལྟའི་ཡུ་རོབ་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འཇར་མ་ནི་གི་ནང་ལོགས་ཡ་ད་ཁ་སང་དུ་འོས་བསྡུ་ཞིག་ཕྱིན་ཡོད་པ་འདྲ། ནི་ད་ལྟའི་སྲིད་གཞུང་གཞུང་ཡ་ད་ག་ད་ཁ་གཏད་བྱེད་མཁན་གྱི་German Chancellor Friedrich ཁོ་རང་གིས་ད་གཞུང་གསར་པ་ཟིན་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ། ནི་ཁོ་རང་གི་གཞུང་དེ་ད་ག་ད་ཁོ་ཚོ་ཡང་ག་ལོར་ད་གཞུང་གཉིས་གསུམ་མཉམ་རུབ་ཀྱི་ཐོག་ནས་གཞུང་ཟིན་ཡ་གི་ད་གཏན་འཁེལ་བའི་ཐོག་ནས། ནི་ཁོ་རང་ཚོ་གཞུང་ཡར་སླེབས་པ་ཡིན་ན་འཇར་མ་ནི་གི་ད་ལྟའི་སྒོ་ཁྲལ་གྱི་ཐོག་ནས་བསྐྱར་བཅོས་བྱེད་ཡ་དང་། ནི་Social Security ལབ་ར། ད་སྒེར་གྱི་ཐོབ་ཐང་གི་ཐོག་ནས་ཡང་དེ་འདྲ་བསྐྱར་བཅོས་བྱེད་ཡ་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་ཤག་རྩ་བའི་འཇར་མ་ནི་གི་གཞུང་དེ་ད་ལྟའི་CDUགི་ད་རུ་ཁག་གིས་ཟིན་གྱི་ཡོད་པ། དེ་སྔོན་ཡང་SPDགི་ལོ་35ད་ལྟ་ཨང་གེ་ལན་མེར་ཀེལ་མོ་ལ་བརྗོད། ད་མོ་རང་གི་དུས་ཡུན་སྐབས་སུ་རྒྱུན་རིང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཟིན་ཐུབ་བྱུང་བ་རེད་པ། ད་ད་ལྟའི་གཞུང་གསར་པ་ལོག་རེད། རུ་ཁག་གསར་པ་CDUགི་ནི་ད་གཞུང་གསར་པ་དེ་མུ་མཐུད་ནས་བསྐྱངས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ལྟའི་ཨ་རིའི་ནིའུ་ཡོག་གི་གནམ་ཐང་ལ་ གྷར་ཌི་ཡ་ཡ་ནི་དུ་ཁེ་ན་ཌ་ནས་ཚུར་འཕུར་ཡོང་པའི་ཁེ་ན་ཌ་གི་གནམ་གྲུ་གཅིག་གི་ཨ་ནི་དུ་ས་གནམ་གྲུ་བབས་པའི་སྐབས་སུ་མེ་གསོད་རུ་ཁག་གི་ཊྲག་ལོག་རེད། མོ་ཊ་གཅིག་དང་བརྡབ་སྐྱོན་བྱུང་བྱས། ཨ་ནི་གནམ་གྲུ་ཁ་ལོ་པ་གཉིས་དེ་མ་ཐག་ཏུ་འདས་གྲོངས་སུ་ཕྱིན་ཡོད་པ་དང་། གནམ་གྲུ་ནང་གི་འགྲུལ་པ་41ཡང་རྨས་སྐྱོན་ཕོག་ཡོད་པ། ཁག་ཅིག་ལ་རྨས་སྐྱོན་ཚབས་ཆེན་ཕོག་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་ཤག་ད་འདི་བཤད་ཡོང་དུས་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་གནམ་གྲུ་བབས་ཀ་ལ་མོ་ལ་ནི་ཅིག་ཁ་ལོ་རྐུབ་བཀྱག་ཁ་ཐུག་བཞག་ལབ་ཡ་རེད། ཐ་ན་ཞིག་བེལ་ཊི་ལབ་ར་ང་ཚོ་དེ་ད་དོ་གྲོགས་ཐག་པ་དེ་བཀྱིང་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཡང་ཁ་ཤས་བྲེལ་བ་བྱས་ནས་མར་ཕུད་བཞག་ཡ་འདྲ་བོ་ད་ཅིག་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བ། ད་དེ་ཚོ་ཏག་ཏག་བཀྱིང་བསྡད་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ཁོ་ད་ཡང་མ་ཡར་ཡ། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་དེ་བཅིངས་མེད་པ་བྱས་བྱས་བབས་ཡ་བྲེལ་བ་ཆེ་ཡོད་ན་ཨ་ནི་རྐུབ་བཀྱག་གང་ནས་ཡར་ཕུད་འགྲོ་ཡ་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་རེད། ད་བྱས་ཙང་གི་དེ་ཚོ་ནམ་ཞག་རྒྱུན་དུ་ཡང་གཟབ་གཟབ་བྱས་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། གང་ལྟར་གནམ་གྲུ་དེ་ཁེ་ན་ཌ་གི་ད་ལོ་ཀལ་གནམ་གྲུ་ལབ་ར་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ད་ཨ་རི་དང་དེ་འདྲ་གི་བར་ཡ་འཕུར་དུས་ངས་ད་ཨ་རི་དང་ཁེ་ན་ཌ་དེ་ཚོ་ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ལུང་པ་གཅིག་འདྲ་བོ་བརྩིས་ཏེ་ངེས་ཆ་ཡོང་གི་འདུག་བ། ད་དེ་འདྲ་གི་ཐོག་ནས་ཅིག་མི་72གནམ་གྲུ་དེ་ནང་ཡོད་བསྡད་པ་འགྲུལ་པ་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་མི་བཞི་བྱས་འདུག་ས་ཡོད་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་གང་ལྟར་ནིའུ་ཡོག་གི་ཕྱི་ཚོད་གཉིས་པ་བར་དུ་ཡང་གནམ་ཐང་སྒོ་བརྒྱབ་དགོས་བྱུང་བ། ད་གང་ལྟར་དེའི་བརྡབ་སྐྱོན་གྱི་ཉེ་འཁོར་གཙང་མ་བཟོས་བྱས་ལས་གཞི་སྤེལ་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ཉེ་ཆར་དུ་རྒྱ་གར་གྱི་ སྤྱི་ཚོགས་འཐབ་རྩོད་པ་སོ་ཤལ་ཨེག་ཊི་བི་སི་ཊི་ལབ་ར་སོ་ནམ་དབང་ཕྱུག་ད་ཁ་སང་འཛིན་བཟུང་བྱས་བྱས་ཟླ་བ་དྲུག་གི་རྗེས་ལ་ཁོ་རང་གློད་གྲོལ་བྱུང་བ་རེད། རྩ་བའི་རྒྱ་གར་ཆེས་མཐོའི་ཁྲིམས་ཞིབ་ཁང་ལ་གསུམ་པའི་ཚེས་18ཡ་ཁོ་རང་ཞུ་གཏུག་མཐའ་མ་གཅིག་གི་ཐག་གཅོད་ཅིག་བྱུང་ཡ་རེད། ནས་རྒྱ་གར་གཞུང་གིས་ཁོ་རང་ཞུ་གཏུག་དེ་འགྲོ་མ་དགོས་པ་བྱས་བྱས་སྔོན་ནས་ཉི་མ་གཉིས་སྔོན་ནས་གློད་གྲོལ་བཏང་བཞག་པ་ད་ག་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་ཅིག་བྱུང་སོང་། ད་ཁ་སང་ཁོ་རང་གློད་བྱས་ནས་གསར་ཁང་མང་པོ་ཅིག་ལ་ལན་འདེབས་བཀའ་མོལ་མང་པོ་ཅིག་གནང་གི་འདུག་ནི་ཁོ་རང་གི་བཀའ་མོལ་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ཡ་མི་གི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ཡ་བཙོན་ཁང་ལ་ཐེངས་མ་གཅིག་འགྲོ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ཟེར། དེ་གཅིག་ཡང་རྐུ་མ་དང་ཇག་པ་དང་འཁྲུག་པ་བརྒྱབ་པ་མ་ཡིན་པ། སྤྱི་ཚོགས་བཟང་པོའི་ལས་ཀ་བྱས་བྱས་ད་ང་ད་ཕ་གི་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་སེམས་ནང་ལོགས་ལ་ད་ཁ་ལོ་དཀའ་ངལ་དེ་ཡོད་མ་རེད་བ། ངས་ནོར་ཡོད། ངས་ཀྱི་ད་ཉེས་པ་ཕོག་རེད་དེ་མེད་པ་ཡིན་དུས་ད་སོ་སོ་གི་སྒེར་གྱི་དུས་ཚོད་དེ་ཡག་པོ་ཞིག་རག་གི་ཡོད་པ། ད་བཙོན་ཁང་ནང་བསྡད་ཚར་ན་ད་གཞན་པ་བསམ་སྟངས་ཡང་ཁྱད་ཡོད་མ་རེད་བ། ད་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཁོ་རང་གི་ཅིག་དེའི་སྐབས་སུ་ཅིག་ནམ་རྒྱུན་གྱི་ད་རྩོམ་བྲིས་ཡ་ད་ཡི་གེ་བྲིས་ཡ་ད་དེབ་ཀློག་ཡ་ད་དེ་འདྲ་དཔེ་མི་སྲིད་དུས་ཚོད་ཡག་པོ་བཏང་པའི་ལོ་རྒྱུས་དེ་འདྲ་ཅིག་བཤད་བསྡད་ཀྱི་འདུག་དེ་འདི་ད་ཞོར་ལ་ངས་ཞུས་པས་ན་ད་ང་ད་ལྟ་མིང་དང་དེ་ཚོ་ཁས་ཏག་ཏག་ཤེས་མི་འདུག་སྟེ། གང་ལྟར་བོད་པའི་ཨ་ཅག་ལགས་ཅིག་བལ་ཡུལ་དུ་ཅུང་མ་བཙོན་ཁང་ནང་བསྡད་པ་རེད་ས། དེ་མོ་རང་བཙོན་ཁང་ནང་བསྡད་པའི་སྐབས་སུ་ད་བཙོན་ཁང་གི་ཁོ་ཉི་མ་ཉི་མ་ལས་ཀ་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་བྱེད་ཀྱི་རེད་བ། དེ་ལྷག་མ་དེ་ཆ་ཚང་ཨ་ནི་སྒྲོལ་མ་འདོན་པ་རེད་ས། ཁ་ད་ད་གཟུངས་སྔགས་ཅིག་འདོན་བྱས་གཟུངས་སྔགས་དཔེ་ཁོ་རང་དཔེ་མང་པོ་ཞིག་གསོག་བཞག་སོང་། ད་དེ་འདྲའི་འགྲོ་ཡང་ང་ཚོ་བཙོན་ཁང་ནང་བསྡད་ཚར་དུས་ཡང་ཅིག་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་མ་འགྲོ་བ་བྱས་བྱས་ཡང་དེ་འདྲའི་གི་བྱ་བ་བཟང་པོ་ལབ་རེད་བ། བྱས་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་རེད། ད་ཞེ་ད་ཁ་འདོན་སྐྱོར་བསྡད་བསྡད་པ་ནི་ད་བཙོན་ཁང་ནང་བཞིན་བྱས་ཁེལ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲའི་གི་ད་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་གི་ད་སོ་ནམ་དབང་ཕྱུག་ལགས་ཁ་སང་འདུག་ས་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ས་ལྡི་ལི་ནས་བཏང་བྱས་ཡ་ལ་དྭགས་ལ་འབྱོར། ཨ་ནི་ལ་དྭགས་མི་མང་གིས་ད་ཁོ་རང་ཡ་ཕེབས་བསུ་གྲ་རྒྱས་པོ་ཞེ་པོ་ཞུས་བྱས་འདུག་བྱས་ཡོང་དུས་ནི་ཁོ་རང་གིས་མི་མང་ཡ་ཐད་ཀར་གྱི་གཏམ་བཤད་དང་ནི་གསར་འགོད་པའི་བཅར་འདྲིའི་ལན་འདེབས་སྐབས་སུ་ད་ད་ལྟའི་བབས་ས་དེ་ག་པར་བབས་ཤག་ན་ནི་དབུ་མའི་ལམ་ལ་བབས་ཤག་ཁོ་རང་གིས་བཤད་བྱས་བྱས་ད་ང་ཚོའི་ལ་དྭགས་མི་མང་གིས་ནི་རྒྱ་གར་མཉམ་དུ་ད་མཉམ་རུབ་ཀྱི་ཐོག་ནས་ནི་ཕན་ཚུན་གཉིས་ཀ་ཡ་ད་དགོས་དོན་སྒྲུབ་ཡ་win-win situation་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་གང་ལྟར་དབུ་མའི་ལམ་རེད། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ལས་དོན་ག་རེ་ཡིན་ན་སྒྲུབ་ཐུབ་ཡ་གི་ཐོག་ལ་ང་ཚོས་འབད་བརྩོན་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད་ལབ་བྱས་མི་མང་ལ་ད་མཐའ་མའི་འབོད་སྒྲ་ལབ་དགོས་རེད། བསླབ་བྱ་འདི་བསྐྱོན་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ཁུ་པ་གི་ཕྱི་སྲིད་བློན་ཆེན་གཞོན་པ་གིས་བཤད་བྱས་པ་བྱས་ན་ད་ལྟའི་ཁུ་པ་སྲིད་གཞུང་གིས་ཨ་རི་གི་དམག་རྒྱག་ཡ་གི་ད་ཉེན་ཁ་ཡ། ཁ་གཏད་བྱེད་ཆེད་དུ་ལབ་ར་གྲ་སྒྲིག་ཨང་གསར་བྱས་བྱས་ཁོ་རང་ཚོ་གིས་འབད་བརྩོན་བྱས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་བ། གང་ལྟར་ཨ་རི་གིས་ད་ཉེ་ཆར་ཁུ་པ་གི་སྒང་ལ་ད་བཀའ་མོལ་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་བཅས་གནང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་བཅས་རེད། ཁོ་རང་གིས་མུ་མཐུད་ནས་བཀའ་མོལ་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ཡ་ཨ་རི་གིས་གྲོས་མོལ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ལབ་ན་ང་ཚོ་གྲོས་མོལ་བྱས་ཀྱི་གྲ་སྒྲིག་ཨང་གསར་དངོས་གནས་སྐད་ཆ་ཡག་པོ་བཤད་ཡིན་ན་དེ་གི་གྲ་སྒྲིག་ཨང་གསར་ཡོད་ཟེར་བ། ཡིན་ནའི་གྲོས་མོལ་འདི་གི་བརྒྱུད་ནས་ཁུ་པ་གི་རྒྱལ་ནང་གི་ད་ཆབ་སྲིད། ཨ་ནི་ད་ལྟའི་ཁུ་པ་སྲིད་འཛིན་ཡིན་ན་རེད། ད་ད་ག་ནང་བཞིན་ཁུ་པ་གི་ནང་ལོགས་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་ཐོག་ལ་ཐེ་བྱུས་བྱས་པ་ཡིན་ན་འདི་ང་ཚོ་ངོས་ལེན་བྱས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་ཟེར་བ། དེ་མ་ཡིན་པའི་ད་ཁུ་པ་དང་ཨ་རི་གི་བར་ཡ་ད་འབྲེལ་བ་དང་གཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་གོ་ལའི་ཆབ་སྲིད་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་སྐད་ཆ་ག་རེ་ཡིན་ན་བཤད་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཟེར་དེ་འདྲ་གི་གསལ་བཤད་བྱས་བསྡད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་སྲིད་བློན་གྱིས་ད་ལྟའི་པ་ཀི་སི་ཐན་ནང་ཡོད་བསྡད་པའི་ད་མོ་ཊ་གོང་ཆེན་ལབ་ར། ང་ཚོའི་ད་མོ་ཊ་རྫིག་པོ་དེ་འདྲ་འདུག་བ། མི་ཚང་གཉར་མཁན་གྱི་ད་སྣུམ་ཤུགས་ཆེན་པོ་འགྲོ་མཁན་མོ་ཊ། ད་དེ་ཚོ་གི་སྣུམ་ལ་ནི་གོང་སྤར་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད། དེ་བྱས་གང་ལྟར་ད་ལྟ་པ་ཀི་སི་ཐན་ནང་ལོགས་ཡ་སྣུམ་ལི་ཊར་གཅིག་ལ་སྒོར་མོ་100ཡིན་ན། ད་འོ་དེ་ཚོ་ལ་སྒོར་མོ་200ཟེར་ཡ་སྤར་བྱས། གང་ལྟར་གཉར་མཁན་གྱི་མོ་ཊ་དེ་ཚོ་ནི་སྣུམ་ལི་ཊར་ཡ་སྒོར་མོ་300སྒང་ལ་ཡར་བཞག་ཡོད་པ། ད་གང་ལྟར་ཚང་མ་ལ་དཔག་པ་ཡིན་ན་སྐྱོ་པོ་ལ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ད་ཕྱུག་པོ་དེ་ཚོ་གིས་རྒྱས་སྤྲོས་བྱས་ནས་མོ་ཊ་ཡར་མར་བཏང་ནས་འགྲོ་བསྡད་དེ་ལ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་རྐང་ཐོག་ཡོང་ཡ་གི་ཆེད་དུ་ཐབས་ལམ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད། བྱས་ཙང་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་དེ་ད་ལྟའི་འཛམ་བུ་གླིང་གི་དམག་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ད་སྣུམ་གྱི་ཁོ་རག་ཚད་དེ་ཉུང་རུ་འགྲོ་གི་ཡོད་པ་དང་། ད་སྣུམ་རག་ཡ་དཀོན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ད་དེ་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཡ་གི་ཆེད་དུ་ཐབས་ལམ་སྟོན་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད། དེ་ནས་ད་ལྟའི་རྒྱ་གར་གྱི་མངའ་སྡེ་ཇམ་མུ་ཨེན་ཀ་ཤི་མིར་གྱི་ནང་ཡོད་བསྡད་པའི་ད་ལྟའི་ཀ་ཤི་མིར་གྱི་ཁ་ཆེ་དེ་ཚོ་གིས་ཨི་རན་གྱི་ཆེད་དུ། ད་གང་ལྟར་ཨི་རན་ལ་དམག་འཁྲུག་བྱུང་བྱས་དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ་ཡོང་བ་ཡིན་ཙང་ནི། ཁོ་རང་ཚོ་གིས་ཞལ་འདེབས་རུབ་བྱས། ཨི་རན་ལ་ཞལ་འདེབས་རྒྱག་ཡ། ད་ང་ཚོའི་ཁ་ལོར་མི་ཚང་མས་ཀྱི་པེ་ཤག་ཡིན་ན་རེད། ད་ཁ་ཤས་པེ་ཤག་མེད་མཁན་གྱི་སོ་སོའི་གི་རྒྱན་ཆ་ཚིག་གོ་ཡིན་ན་རེད། ད་གང་ལྟར་གསེར་གྱི་ཅ་ལག་དངུལ་གྱི་ཅ་ལག་ཡང་ཧ་གོ་ཡ་གཅིག་ལ་ཁ་ཆེ་གི་བུ་དེ་ཚོ་གི་གསེར་གྱི་ཅ་ལག་བཅས་ལྟ་གོ་མ་རེད། དེ་ཤེས་དགོས་རེད། ང་ཚོའི་གནས་ཚུལ་གཅིག་རེད། དེ་ཚོ་གི་ད་དེ་འདྲའི་གི་གསེར་གྱི་ཡང་ཅ་ལག་དེ་འདྲའི་རེད། ཡང་ནང་གི་གཅིག་ད་ཁ་ཆེ་དེ་ཚོ་གི་སྔོན་མ་གི་རྫ་མ་དེ་འདྲ་འདྲ་མི་འདྲ། ད་ཡང་ཅ་ལག་རྙིང་པ་དེ་འདྲ་ཉོ་མཁན་ཡོད་ན་ཡང་དེ་རིང་དེ་རྫ་མ་རྙིང་པ་ཞེ་པོ་མང་པོ་དེ་འདྲ་རུག་འདུག་ད་ཝེ་ཡང་པ་གི་ཇམ་མུ་ཨེན་ཀ་ཤི་མིར་ལ་ཡང་ཁོ་ཚོ་ཅ་ལག་དེ་ཚོ་ཨོག་ཤན་གཏོང་མཁན་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནང་ལོགས་ནས་ཅ་ལག་རྙིང་པ་ཡག་པོ་དེ་འདྲ་རག་ཡ་བྱས། ད་ག་འདྲ་དེ། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་ཞལ་འདེབས་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་རུབ་བྱས་ནས། ད་ལྟའི་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ས་ལྡི་ལི་ལ་ཡོད་བསྡད་པའི་ཨི་རན་གྱི་གཞུང་ཚབ་ཁང་གི་ཁ་སང་གཟའ་ཉི་མ་ཡ། ད་རྒྱ་གར་གྱི་མངའ་སྡེ་ཀ་ཤི་མིར་གྱི་མི་མང་གི་ཞལ་འདེབས་དེ་འདྲའི་ཤུགས་ཆེན་པོ་རུབ་པ་ནས། དེ་འདྲའི་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ནས་སྙིང་གཏིང་ནས་ད་ང་ཚོ་ཁ་ལོར་དགའ་བསུ་ད་དེ་ཞུ་གི་ཡོད་ཟེར། ད་ནང་བཞིན་རྒྱ་གར་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ནས་ཞུས་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ཨ་རི་དང་ཨི་རན། ཨི་ཟི་རལ་དང་ཨི་རན་གྱི་དམག་འཁྲུག་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་གནས་ཚུལ་ཁག་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། རྒྱ་ནག་ཕྱི་སྲིད་ལས་ཁུངས་ཀྱི་མགྲིན་ཚབ་པ་ལི་ཅང་གིས་བཤད་ཆ་བྱས་ན། ད་ལྟའི་ཨ་རི་དང་ཨི་ཟི་རལ་གྱིས་ཨི་རན་ཐོག་ལ་དམག་དེ་མགྱོགས་མྱུར་དུ་མཚམས་འཇོག་བྱ་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དང་། ཨ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་གསུམ་དེ་ད་ག་འདྲའི་གྲོས་མོལ་གྱི་ཐོག་ལ་ཡོང་ཡས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ་འདྲའི་གི་གཏམ་བཤད་གནང་བའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ནང་བཞིན་ཁོ་རང་གིས་ད་ལྟའི་དམག་དེ་མུ་མཐུད་ནས་འདུག་སེ་རྒྱག་པ་ཡིན་ན། དེ་གི་ཉེ་འཁོར་ཚང་མ་ཡ་ད་རྙོག་དྲ་གི་གཞི་སྒང་ལ་ཡར་སླེབས་ཡ་གི་གནས་སྟངས་འགྱུར་སྲིད་ཀྱི་ཡོད་པ་དང་། ད་ནང་བཞིན་ Strait of Hormuz ད་གང་ལྟར་གྲུ་གཟིངས་འགྲོ་སའི་མཚོ་ལམ་དེ་ད་སྒོ་ཕྱེ་དགོས་ཡ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ཡང་ད་ལྟའི་ད་ཨ་རི་གིས་གནོན་ཤུགས་སྤྲད་པ་རེད་པ། ཆུ་ཚོད་48་ནང་ལོགས་སྒོ་མ་ཕྱེ་བ་ཡིན་ན་དམག་རྒྱག་གི་ཡིན་ཟེར་ནས་བཤད་པ་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ཏག་ཏག་བསྡད་མེད་པ། ད་ལྟ་ཡིན་ན་རྙོག་དྲ་དེ་ཆེ་རུ་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ལབ་བྱས་རྒྱ་ནག་གིས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་གང་ལྟར་རྒྱ་ནག་གི་རྩ་བའི་དམག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་དགོས་ཡ་ཁོ་རང་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ནའི་ད་དེ་འདྲ་དེ་ཡོང་བ་ཚར་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། ད་ད་ལྟའི་མཇུག་སྒྲིལ་ཡ་ལ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ལྟའི་ཨ་རིའི་སྲིད་འཛིན་ཀྲམ་གྱིས་ད་ཁ་སང་ཆུ་ཚོད་ 48་ནང་ལོགས་ཡ་ Strait of Hormuz དེ་སྒོ་མ་ཕྱེ་བ་ཡིན་ན། ཨ་རི་གིས་ཨི་རན་གྱི་ད་ལྟའི་ལྟེ་གནས་ཁག་གཙོ་བོ་སྣུམ་གྱི་ལྟེ་གནས། གློག་གི་ལྟེ་གནས། ད་དེ་ཚོ་ཆ་ཚང་ཡ་གཏོར་སྐྱོན་དྲག་པོ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ལབ་བྱས་སྡིགས་ར་བཏང་བའི་གནས་ཚུལ་གཅིག་དང་། ཨི་རན་གྱིས་དེ་ཡ་ལན་འདེབས་ཡ་གལ་སྲིད་ང་ཚོ་ཡ་དེ་འདྲའི་གི་ཚུར་སྡིགས་ར་བཏང་བ་ཡིན་ན། ང་ཚོས་དེ་ལ་ཕར་ལན་འདེབས་ཡ་གཅིག་མཚུངས་ཀྱི་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་བ། གང་ལྟར་ཨི་ཟི་རལ་གྱི་གློག་གི་ལྟེ་གནས་རེད། ཨི་ཟི་རལ་གྱི་ད་ལྟའི་ད་དྲ་རྒྱའི་གི་ལྟེ་གནས། Communication Technologies ལབ་འདུག་བ། དེ་ཚོ་རེད། ད་དེ་གི་ཉེ་འཁོར་ཆ་ཚང་ལ་ང་ཚོ་གི་གནོད་སྐྱེལ་གྱི་ཡིན་ཟེར། ད་ནང་བཞིན་ཨ་རི་གི་ལྟེ་གནས་ཁག་ཉེ་འཁོར་ཁྱིམ་མཚེས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡོད་བསྡད་པ་ནི་དེ་ཚོ་ལ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་གི་ད་དམག་རྒྱབ་ཀྱི་ཡིན་ཟེར། གང་ལྟར་ཚུར་ག་རེ་བྱས་པ་དེ་ཕར་གཅིག་མཚུངས་ཀྱི་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ལབ་བྱས། ཨ་ནི་སྡིགས་ར་སྒང་ལ་སྡིགས་ར་ཆགས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ཡིན་ནའི་ཨི་རན་གྱི་ཕྱི་སྲིད་བློན་ཆེན་ཨར་པཱས་ཨར་ཀ་ཆི་གིས་བཤད་བྱས་པ་བྱས་ན། Strait of Hormuz དེ་སྒོ་ཕྱེ་བཞག་ཡོད་རེད། སུ་གང་ཅི་ལ་སྒོ་རྒྱག་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་བ། ཡིན་ནའི་དམག་དང་པོ་འགོ་བཙུགས་མཁན་གྱི་རུ་ཁག་དང་དེའི་གི་ཕྱོགས་གཏོགས་དེ་ཚོ་ཁོ་རང་ཚོ་དེ་ནས་མར་བསྐོར་ནས་འགྲོ་ཡ་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད། མ་གཏོགས་ང་ཚོས་སྒོ་ཕྱེ་བཞག་ཡོད་ཟེར་ནས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་གང་ལྟར་ཨི་རན་ཡ་མ་དགའ་མཁན་ཨ་རི་གི་མཐུན་ཕྱོགས་དང་དེའི་གི་རིགས་དེ་ང་ཚོའི་ད་ཞི་བའི་གྲུ་གཟིངས་ལབ་དགོས་རེད། གང་ལྟར་དམག་མ་ཡིན་པའི་གི་གྲུ་གཟིངས་ལ་ངོས་འཛིན་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ད་ནང་བཞིན་ཨི་རན་གྱི་ཕྱི་སྲིད་བློན་ཆེན་གྱིས་བཤད་བྱས་པ་བྱས་ན་ནི། ད་ལྟའི་གྲུ་གཟིངས་འགྲོ་ཡ་གི་རང་དབང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་ཚོང་གི་རང་དབང་དེ་སྤྲད་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་བ། འདི་གཉིས་ཀ་ལ་གོ་སྐབས་གཅིག་པ་ལབ་དགོས་རེད། གུས་བརྩི་གཅིག་པ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོའི་གི་གོ་པའི་གི་ཐོག་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཟེར་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ལྟའི་ཨི་རན་གྱི་ Strait of Hormuz བཀག་པ་ཡིན་ཙང་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཁག་30། 21་གི་ད་གང་ལྟར་22་དེ་འདྲ་ཡར་མར་གཅིག་གིས། དེ་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་པ་རེད་བ། དེ་ལ་ཨི་རན་གྱིས་གདོང་ལེན་བྱས་པའི་ཐོག་ནས་ཡུ་ཨེ་ཨི་ད་ལྟའི་དུ་བའི་ཡོད་སའི་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ཨ་རི་གི་ད་གང་ལྟར་དམག་ཉར་བྱས་ནས་ང་ཚོའི་སྒང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་པ་རེད་ཟེར། དེ་ཚོ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གིས་བཀག་སྡོམ་བྱེད་དང་ནི་ང་ཚོ་གི་བཀག་འོག་ལས་ཆོག་རོགས། ད་གང་ལྟར་གྲུ་གཟིངས་འགྲོ་སའི་འགྲོ་ལམ་གློད་དགོས་ན་དེ་འདྲའི་གི་བཀའ་མོལ་གནང་པའི་གནས་ཚུལ་གཅིག་དང་། ད་ནང་བཞིན་ཇ་པན་གྱིས་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་པ་ཡ། ཇ་པན་ཁྱེད་རང་ཚོ་གིས་ནི་ཨ་རི་གི་དམག་རྒྱབ་པའི་དམག་ཁྲིམས་འགལ་གྱི་ཐོག་ནས་ཨི་རན་ཐོག་ལ་རྒྱག་ཡ་དེ་ལ་ཁྱེད་ཚོ་གི་ཁ་ཁ་ཡིན་པས་ལབ་བྱས། ཇ་པན་ལ་ཕར་ལན་འདེབས་བྱས་པ་དང་ནང་བཞིན་དབྱིན་ཇི་རེད། ཧྥ་རན་སི་རེད། འཇར་མ་ནི། ཇ་པན། ཁེ་ན་ཌ། ད་དེ་སྐྱོན་བརྗོད་བྱེད་མཁན་ཚང་མ་ཡ་ཁོང་ཚོ་གིས་ཕར་ཡང་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ཨི་རན་གྱི་ཁ་སང་དུ་ཨི་ཟི་རལ་གྱིས་ད་ས་ཆ་ཁག་ཅིག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་ཆེན་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་། ཨི་ཟི་རལ་གྱི་སྲིད་བློན་བེན་ཇ་མིན་ནི་ཏིན་ཡ་ཧུ་གཏོར་སྐྱོན་བྱེད་སའི་ལྟེ་གནས་ཁག་ཡ་འཚམས་གཟིགས་ཐེབས་པའི་ཐོག་ནས་ད་ལྟའི་ད་འཛམ་གླིང་དམག་དེ་ནི་གང་ལྟར་ཨ་རི་དང་ཨི་ཟི་རལ་གྱི་རྒྱབ་ལ་ལངས་བྱས་དམག་དེ་རྒྱག་ཡ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་ནས་ཁོ་རང་གིས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ། གང་ལྟར་དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཨི་རན་གྱི་དབྱིན་ཇི་གི་ད་ལྟའི་དམག་ས་ཌི་ཡེ་གོ་གར་ཤི་ཡ་ལ་ད་གང་ལྟར་རྒྱ་གར་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཡོད་བསྡད་པའི་མཚོ་གླིང་ཅིག་རེད་ཤག་དེ་བར་དུ་ལ་སྙོབ་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད། ང་ཚོའི་གི་ཨ་ནི་ཨི་རན་གྱི་ད་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་ཡང་མཐོང་ཆུང་བྱས་མི་འདུག་བྱས་ཙང་གི་ད་འཛམ་གླིང་ཚང་མ་ལབ་དགོས་རེད། ཡུ་རོབ་གཙོ་བོ་ད་ནེ་ཊོ་གི་འཐུས་མི་དེ་ཚོ་ནི་ད་ལྟའི་དམག་དེ་ནང་འཛུལ་ཞུགས་བྱས་ཏེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་ཡིན་ནའི་ཨ་རི་སྲིད་འཛིན་ཊྲམ་གྱིས་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱའི་བརྒྱུད་ནས་བཀོད་བྱས་པ་བྱས་ན། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ད་ལྟའི་ཨི་རན་གྱི་རུ་ཁག་མཉམ་དུ་སྐད་ཆ་དཔེ་མི་སྲིད་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ཟེར་བ། ད་གང་ལྟར་ང་ཚོའི་ད་ལྟའི་སྐད་ཆ་བཤད་བྱས་ད་གང་ལྟར་ཕྱོགས་ཚང་མ་གིས་ངོས་ལེན་བྱེད་ཐུབ་ཡས་ཀྱི་གནས་སྟངས་སྒང་ལ་འགྱུར་འགྲོ་གི་འདུག་བྱས་ཙང་གི་ད་ལྟའི་ཨ་རི་ནི་ཨི་རན་གྱི་ཐོག་ཡང་དམག་མཚམས་དེ་ཉི་མ་ལྔ་རིང་དུ་ས་མཚམས་བཞག་གི་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་གི་གནས་ཚུལ་བཅས་བཤད་བསྡད་ཀྱི་འདུག་རྩ་བའི་ད་འདི་གི་བར་འདུམ་བྱེད་མཁན་རྒྱལ་ཁབ་གསུམ་གྱི་ད་ལྟའི་སྐད་ཆ་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། ཊར་ཀི། ཨི་ཇིབ། པ་ཀི་སི་ཐན་གསུམ་གྱི་གནད་ཡོད་མི་སྣ་གིས་ཁ་སང་དུ་ཨ་རི་གི་ད་སྐུ་ཚབ་འབྲེལ་མཐུད་པ་ལབ་དགོས་རེད། ད་གང་ལྟར་དེ་འབྲེལ་མཐུད་པ་སི་ཊིབ་ཝིཊ་ཀོབ་མཉམ་དུ་མཇལ་འཕྲད་བྱུང་སྐད་ཆ་བཤད་ཡོད་པ་དང་། ཨི་རན་གྱི་ཕྱི་སྲིད་བློན་ཆེན་ཨབ་བཱས་ཨ་རག་ཆི་མཉམ་དུ་སྐད་ཆ་བཤད་བྱས། གང་ལྟར་ད་ཕྱོགས་གཉིས་ཀྱི་དམག་དེ་དམག་མཚམས་བཞག་ཡས་ཀྱི་ཐོག་ལ་ག་ལ་གང་འཚམ་ཉེ་པོ་སླེབས་ཡོད་པ། ཨ་ནི་ད་སྔོན་མ་གི་རྙོག་དྲ་ག་རེ་ཡོད་པ་ཆ་ཚང་གཙང་བཟོ་བྱས་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་སྐད་ཆ་བཤད་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཟེར་ནས་འགྲོ་བཞིན་དེ་འདྲའི་གི་ཐག་གཅོད་བྱས་ཡོང་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག་དེ་ནས་ད་ལྟའི་ཨི་རན་གྱི་ཨ་རི་ཡ་ཁ་སང་སྡིགས་ར་བཏང་པའི་ནང་ལོ་ཡ་གལ་སྲིད་Strait of Hormuz དེ་ད་སྒོ་ཕྱེ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་ང་ཚོས་གི་ད་གྲོས་མོལ་བྱས་ནས་མ་གཏོགས་ཡ་མེད་པ། ཨ་ནི་ཨ་རི་གི་སྡིགས་ར་བཏང་པ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲའི་གི་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཚོ་གི་Strait of Hormuz དེ་གཏན་འཇགས་ཁོ་རང་སྒོ་བརྒྱབ་ཀྱི་ཡིན་ཟེར། གང་ལྟར་དེ་ལ་དམག་བརྒྱབ་བྱས། ཨ་ནི་མ་འོངས་པ་ཨི་རན་གྱི་སྒང་ལ་གཏོར་སྐྱོན་ག་རེ་བྱུང་པ་དེ་ཆ་ཚང་བསྐྱར་གསོའི་ལེགས་གྲུབ་མ་བྱུང་བར་དུ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་Strait of Hormuz སྒོ་ཕྱེ་གི་མེད་ཟེར་ནས་ད་ཚུར་སྡིགས་ར་ཤུགས་ཆེན་པོ་བཏང་པ། གང་ལྟར་ཕན་ཚུན་གཉིས་ཀ་གིས་སྡིགས་ར་བཏང་རེས་བྱས་པ་ན་ཡང་བབས་ས་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་བབས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་གི་གནས་སྟངས་བཅས་རེད་དེ་ཤག་མ་གཏོགས་ཡང་གཅིག་གིས་མགོ་སྒུར་བ་ནས་གཞན་པ་དེ་གིས་ད་དུང་ཏོག་ཙམ་གཉའ་གནོན་ཆེ་རུ་བཏང་ཡ་ཅོ། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ད་ད་ལྟའི་དམག་དེ་གཅིག་བྱས་ན་དམག་མཚམས་མགྱོགས་པོ་བཞག་ཡ་ཡ་རེ་བ་ཆེན་པོ་ཡོད་པའི་གནས་ཚུལ་བཅས་རེད་དེ་ཤག